Trataremos de pronunciar y analizar algunas frases y principalmente dar el significado de algunos verbos. Y más que nada el objetivo es contextualizar su uso. Aki es entrar o meterse. Amo niaki, no entro. Amo niaki. Mah kalaki, que entre. Mah kalaki. Kui, agarrar o tomar. Xikui se, agarra uno. Xikui se. Mokuihkuitok, se está agarrando. Es un decir que la persona se está preparando para salir a pasear o para ir a cualquier lado. Mokuihkuitok. Ahsi, alcanzar o encontrar. Nimitsahsik, te alcancé. Nimitsahsik. Nikahsik se ichkat, encontré un borrego. Nikahsik se ichkat. Chihcha, escupir. Nechihchihchak, me escupió la cara. Nechihchihchak. Amo chichiktik wan sayoh tikchihchihcha. No está muy amargo y solo lo escupes. Amo chichiktik wan sayoh tikchihchihcha. Chichi, mamar o chupar. Nikchichitihtok nokonew, estoy amamantando a mi hijo. Nikchichitihtok nokonew. Chichitok in pitsoxiki, está chupando el cochinito. Chichitok in pitsoxiki. Chinoa, quemar. Pero que esta acción de quemar deje los pelos en forma de chinos o con las puntas curveadas. Nikchichinoti in pitsot. Voy a quemar el cabello del cochino. Nikchichinoti in pitsot. Nimomachichinoh, me quemé la mano y los pelos se me transformaron como en chinos. Nimomachichinoh. Chia, esperar. Nian nimitschia, aquí te espero. Nian nimitschia. Nikchixtok notagaw, estoy esperando mi esposo. Se entiende como estoy esperando mi hombre. Nikchixtok notagaw. Chiwa, hacer. Ton tikchiwa, ¿qué haces? ¿Ton tikchiwa? Kalchiwkeh, hacedor de casas o constructor de casas. Kalchiwkeh. Choka, llorar. Chokatok, está llorando. Él o ella. Chokatok. Nichokati, voy a llorar. Nichokati. Choloa, escapar. Nicholoti, voy a escapar. Nicholoti. Cholohtok, está escapando. Cholohtok. Elkawa, olvidar. Amo nimitselkawak, no te olvidé. Amo nimitselkawak. Nikelkawak, lo olvidé. Nikelkawak. Elnamiki, recordar. Elnamiki. Nimitselnamiktok, te estoy recordando. Nimitselnamiktok. Lo recordé. Nikelnamik. Nikelnamik. Ilpia, atar o amarrar. ¿Kuali tikilpih? ¿Lo amarraste bien? ¿Kuali tikilpih? Pon kilpihkeh. Ahí lo amarraron. Pon kilpihkeh. Ihtoa, decir. Tikihtoa, dices. Tikihtoa. Nechihtoa, me critica. Nechihtoa. Ita, ver o mirar. Nimitsitatiw, te iré a ver. Nimitsitatiw. Nechitstok, me está viendo. Nechitstok. ¿Kuali tikitstok? ¿Lo estás viendo bien? ¿Kuali tikitstok? Yoksi, cocer. Yoksitok in et. El frijol se está cociendo. Yoksitok in et. Kuali yoksik, se coció bien. Kuali yoksik. Ishitia, despertar. Nechishitihke, me despertaron. Nechishitihke. Nikishiti, lo desperté. Nikishiti. Kaki, oír o escuchar. Amo tikaki, no escuchas. Amo tikaki. Amo akah kakisti, nadie se escucha. Amo akah kakisti. Kawa, dejar, abandonar o quedarse. Nikawati, lo voy a dejar. Nikawati. Nikawak nosiwau, abandoné mi mujer, se entiende como esposa. Nikawak nosiwau. Mokawke, se quedaron. Mokawke. Ketsa, parar o levantar. Shmoketsa, párate. Shmoketsa. Shmoketsakan, párense. Cuando aún dormimos y nuestros padres nos levantan. Shmoketsakan. Kisa, salir. Amo kisak, no salió. Amo kisak. Ne walkistok, allá viene saliendo. Ne walkistok. Kishtia, sacar. Nikishtihtok, lo estoy sacando. Nikishtihtok. Mahkishti, que lo saque. Mahkishti, que lo saque. Kwilia, quitar. Nikwiliti, le voy a quitar. Nikwiliti. Nikmakwili, se lo quité de las manos. Nikmakwili. Kowa, comprar. Nitakowati, voy a comprar. Nitakowati. Nikowak, lo compré. Nikowak. Kochi, dormir. Kochtok, está durmiendo. Kochtok. Nikochik, dormí. Nikochik. Kokoa, enfermar, doler o lastimarse. Mokokowa, se duele. Mokokowa. Momakoko, se lastimó la mano. Momakoko. Kokoshke, enfermo. Kokoshke. Y enfermito le decimos kokoshkatsin. Kokoshkatsin. Se está doliendo, mokokohtok. Mokokohtok. Kelpachoa, doblar. Nitakelpachoti, voy a doblar. Es una práctica que hacemos cuando doblamos las puntas de la milpa para después no batallar en la pishka. Decimos nitakelpachoti, voy a doblar. Nikelpacho, lo doblé. Nikelpacho. Kotona, romper. Nikotonak, lo rompí. Aplica para mecates, hilo, estambre, etcétera. Nikotonak. Kikotonke, lo rompieron. Kikotonke. Taloa, correr. Motalohtok, está corriendo. Motalohtok. Mahnimotalo tanamo nechkawati, que corra yo, si no me van a dejar. Mahnimotalo tanamo nechkawati. Kua es comer. Kua. Shontakwaki, venga a comer. Shontakwaki. Nimotenkua, me comí la boca. Nimotenkua. Kepa, voltear o regresar. Moishkepak, se volteó. Puede ser una persona cuando se voltea y nos da la espalda, o cuando un auto, por ejemplo, se voltea en la carretera. Decimos moishkepak. Amo mokeptok, no ha regresado. Él o ella, amo mokeptok. Tishkekep. Le decimos así a la persona que habla varias versiones según su conveniencia. Tishkekep.